Diggo waama, diggoona beetote oogeetina'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot? Hanaachich Kafi Televizhiinooche qannit haninawun echa giddeton haninawun giddibeetoochina tookkiya gemmota anta nafqatane cirooch baddaha tookkiya gibon. Bare bare gattena'ona kottet uumiyoona gallaami qeejje gawaatena'on daachachoo tuniyooch gooron digenooch gaddit yaabechoona koce shuunoo qaawoomo tunon Boongi katame qeejje mikkire kechi naayina'o irichiteetam. Andirona ukkire beetina'ona aaf beeti yaabechina'o macce gaachitinon xiishim shuunena'o toommooch koonjiyemmocho malletete. Haanoo, Solomon Tasammichoonen. Mikkire kechi naayeena'o ichet ukkirtinon ciinnimmona boono immit qoyitoona, andire ukkireena'o tunebeeta bareena'o macceena'o tiijjiibeet uumiyoona gallaame qeejje echeena'on wochooch boono shuunon kaamona keho boonooch qaabeeto tunon getiteete. Illa wond itto gettitoommon andire ukkirtineena'o tunebeeta shaagaane shuuneena'o woddeena'o shuuneeteete getone. And Boongi itto sharaabeetoommona bi kottet wodde gallaame shuuneena'o beeteete. Xephe uume shuuneena'o beeteete. Ebin shuuneya beddeete woy shuunooch iiqqoo beete, ariyoo beete getti'ina paarti matti giddit ukkireena'one. Wend ando daakkita getteemmo ebbulle yaabechina'on mashaami mariye shuunoon kaacheemmi kantibeeno booch beet iiqqoona yaw wodde macceenu macceena'o ariiheete. Doktor Teklaabi ando daakkonnata getta qaawimmo ooge iiqqechino ooge gallaame shureechino tunoton kaachi bodeyo ando galleto giddeyo. Ame gommona ebi ukkirettina'o shuunooch giiheete geti gaata taach gooro aallone. Macco and desh beet macco bi qaabeet gallaame qeejje echeena'o beeteete, woddeena'o qeyitina'o, wodde xuqeena'o beemmina'one. Ebin xugeena'on biishooch kaamona shuunona shuunon baach xepho tuni'i shuuneya bede ukkireena'one getone. Ebino yechi shuuneemmina'one immi gabo taach beete. Boongi katamooch and ana no kaacet no ukkurit ukkureena'o boonoshi shuunon aabichi yeshe boono dabbiyeemmo boono shuuneemmo ibeet shalligooche tatiyeemmona ikkinoochena Boongi katamooch and gaawchi geta kottet mooyina'o beeteete getone. Kottet mooyina'o hini uumiyoona yeshe'i kottet mooyina'o beeteete. Gallaame qeejjoona yeshe'i tiibeet echeena'o beeteete. Wotta hanaachi macco raggooch beet shalligeena'o beeteete. Eboshin kaame kaattoona yaabo boonoshin qaawiihe getone. Yammareetina'ono ciicho, bare yammariyaaneena'ono kotti'ina, bare kottiyaaneena'ono kotti'ina kupphi'i hamo boonoshin qaawiihe, boono waane qaawiihe. Ebin kupphi'i hamooch maccoona tookki shuuno boonoshin qaawiihe, tookki'i gogoona waanje'i shuuno boonoshin deshi deshi beet maccoono tuneba, damba beet guudoono tuneba, woraafoono tuneba, bullinoonna gurmaashoono tuneba, bullinoonna ikkochi'ina shuuraarki'ina boono beet and kottet uumiyon boono yaabi gaata gaawe daacho yemmone immi shalligoone tawaana beeto. Boongi katame qeejje mikkire kechi inde yaa'ane nooneno doono Axinaafu Wolde Tsaadiq booqo doona afaafine injoon gedo qaawit inde naboon gettichi ichet ukkirtinon beqqimmona dabbimmommon biriitone. Illa hini ichet ukkirtinon ciinnimmona ciina bi giddetin no gaawetone, no ciinnimmona. Illa ebi geto and ukkire waatina'o boono ikketi baach xumaare do shuune toociyemmina'one geto toonone. Hinich bi xaa'i daa'o beeto beete, shaagaaniyoono ukkirittinoochee no tiyaanon halla bi shuunon yechi shuune beeto beete ariiraggooche wotta hino shuwa xaa'eeto and kantibeno baach yella aafi ane mooche kantibeno waa'i bo bare kantibone waato. Eboshiyo boono ciina woyeti hinno aaficho moton and gaaweto ciinnimmona no katamoochi hini waa kantibo tune gaaco immaayeetani boono beetoocha wodde qiicco geddi beetino katame dicooch no macce qocoyich doyoono tuneba barbare kiinona no macco aaf kechemmooch wodde qiicco geddi boono beetoocha wodde no kechi beet asheena'o and hinich waa bacceteete getone. Illa boshi wotta and no katama hammi beeti daqqon besho dicciyemmina'one. And aaf, ebi aaf hinich yaabi beecheti ukkireena'o and badda hammitina'o tunebeeta hinich shaagaaniyoona anetina'o eche shuunon wotta and hamone qaa'e beeto. Shuunon gaawchi'i shuunon toociyooch batti batti eche ikkotte yesho qaawiye. Shuuno illa bi qelli qelli shaqe shuune gaata amoonona waa tooccemmo aallone. Ebich indittinoona echiyoone qaawi beeto. Illa aree illooch iiqqon, bullichi iiqqon ikkochenane tooco gaawe beeto. Xoobooch daanona ukkirtino ichem asheena'ochi sheqqon giddit Kafi Guude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleenona taate inde ceekechino tunet doono Axinaafu Hayile katamechi dicon gaawet hinnoona afaafikko hakkiyeete geta guude qeejjoona paartina gibeno daanetina'o ebichommon boono shuunebe yagit koore kexina'ooch boono shuune gawaaton ciinona mata giddet yaabechina'o tunon gettitone. Shuunoon gallamtununaa shuunabee yagite biyaaf beeti yaabechina'o boono shuunee daachoon xephootunita guudee daqqoona shuuneeti yaabe wochitache shuunooch hin katamooche guttaa yaabechina'o guudooch hammiteete, ebichee wotta ikkeeno katamoon qeejjebee yagiti kantibeenoone. Ebe ahe xaa'ooch wotta baree yaabechon keroona katamoo kotteeti shuuneena'o aaf boono hammemmooch shalligoon yeshoona guudee daqqoona yaabechi proposalo shuuneete getone. Waam gooroch kotteeti shuunoon shuunaye shaaddiyemmina'o geta gibeneti yaabechina'on matta gidditonoone. Cirocheeno dabbimm wochoon beshiteete. Katamoo beetinatooch woddee kirkitteena'o beetete. Woddee boono beshiyaa bedee iriteena'o beemina'one. Ebi aafo kotetina'o battalleemmina'o. Amoocha geti gaata illa maccoochi qaatoo woddoone getone. Maccoochi shalligoo woddoone. Ebin toocooch boono becheebo goor ariishee no tuneba, ariyaanoon boonoshi halla bedee iriteena'o beemi qoodooch. Ebin ciinoona booyoona toocooch shuunoon toocooch no heecheemmooch wochoo beshiho. Kurooch ta getteemmo aana maachena andi jammareti uumiyee shuunoon kuphii shuunee beeteemmoocho taa beete. Guttinoocheena macco waan kindi macco waan beeti mooyon, iritoon, macco waan beeti gaawo gaawo mooyina'on, maccoon kuphii iina macco waane giddee beeti qoyitoon gicco waane ichee beeti shalligoon yechii hamoo boonoshin qaawihe immi shalligo ta waana beete, maccoon noommona daqidaqqoonalla beete, gurmaasho beete, gibene yaabecho beete, giide qeyi beeto beete, katamooch beeti macceena'on ikkochi iina ikkittinoona tookkii gogoona waanjee boono hammemmooch ta wocho beshiyammo. Ebi aafo macco woddee dego geddi tookkiille macco gaawooch aalli mooyo amoona waa toocimmo aallone, taatoona baa toocimmo aallone. Hin ukkireena'o, taatee ukkireena'o waani desh beeti meeto maccone getone. Bajeto xuubo danee beeto macco waaniye, giido ariyo beeto desh macco waaniye, macco kiceyee hin ukkireena'o gaawooch tune, noonoo tookkiyee ikkotee shin no katamee and bi beeti daqqooche wotta beshee daqqooch no bechiyemmooch giibeeti woddee qiiceena'o hami aafecho boono tunemmooch ubbiyoona dego gedo qaawiiheemmi wochoone ta beshiyemmo ukcha galleto. Dubbiyooch shiichi wushoona dayi wodiyoon xephita shuuneeti iiwee shuunoona gaawe daachoo koberee beemon Geeshi dubbiye qeejjo ariichite. Dubbiye iiwe quye koore kexo 2017 baajete nattichoona 2018 heece natti gawaatee qoppoon aboommoono dabbim gooree shuunee kaatee toommooch ihaateete. Balacho Balay shakkiti hanoon Taaddese Wolde Sanbet giddeemmona. Xoobocha yibbaatoon gedditi Geeshshi dubbiye indeqeejjech Doono Kaasaahun Gebiri taato shiichi wushoona dayi wodiyoon xephootuniti iiwe shafiroon yaggooch gabii shuunee beemon getona ebino daachoo koberee beeto tunoono malletetone. Indittinoona iiwe gooreena'ochi shagittineertoo beeti gitaamteena'on bariyoona shuunee beeti shuuno biqelloona daachoo koberi beeto tunoono daakkitone. Genni uumiye diiddaaree kocoon gaachoona iiwe paakeejeena'ona moodeelotinoona bare baree biyeena'och mashoon wushoo kottiti genni uumiye diiddaareena'o halliyoono tijjiti Doono Kaasaahuni iiwe gaace shagittinoona ubbin qooditi gaachittino diishiyooch yama shuunee beeto tunoono biriitone. Iiwe gooreena'och gaace immihinnoon shittetona ubbich shago tuniyooch shuunee beeteech indeqeejjechi no waa beeti daachoon beshoo kuphiyooch shuuneemmone iitone. Ubbe iiwe ekistenshine programmeena'on daachecho tuniyooch iriti beeti goppiye mashoon wushooch shuunee beemoono biriitone. Dubbiyo 2017 bajete natooch iiwe shuunoona guudooch beeti koceena'oche aaf kechito tunoon shalligichiti Doono Kaasaahun ebino wojjee danoon gettitone. Daneti daachoon timo tuniyoona dabbimmooch beshoo kuphiyooch shemmeyoona shuuno qaawihe iitone. Yecheti bajete natooch iiwe transformeeshine teppeena'on kuphiyoona iiwoona moodelo tuneti dubbiyoon hallooch ubbiyoona qiico qaawimmo tunoono shalligichitone. Dubbiyooch iiwe shuunoona moodelo tune diiriyaani xuggeena'on diiriyooch ubbiyoona kishoona yeshe shuuno qaawimmo tunoono malletetone. Geeshshi dubbiye iiwe quye koore kechi wulleeno Doono Abzinnay Alemay boono qoodona dubbiyooch beeti 27 xuggeena'oche 19na'o iiwe shuunoona moodelo tune diiretina'o tunoono biriitone. Echeti xuggeena'on iiwe shuunoona moodelo tuniyooch shuuneemmone iiti wulleeno. Yamo tooceemmooch ubbiyoona duyech degoona qiicoon gedo qaawihe iitone. Iiwe gatton daachecho tuniyooch taato iiwe gattona kichiti poolisin shuunee toommooch heechiyooch shuuno qaawihe iitone. Macceti qeewe bushaaree shuunoon dubbiyooch 72 kisho gawaate tunoon malleteti Doono Abzinnay dabbimmoocho yamoon ceenoona toociyooch ubbichi degoona gogee qiico qaawihe getoono malletetone. Geeshi dubbiyo 2017 bajete nati gawaatoona iiwe transformeeshine teppeena'on toociyoona guudooch danebeeti koceena'oche ikkinne daqqoon yechito tunoon malletona daachoo woyemmooch boono qoodo kechiti kuxina ubbino galletetone. Xoobooch iiwe quye aadee shuunee shaaddechina'o, bare baree koore kechi wulleena'o, genni uumiye gubi yaabechina'ona xuggi xuggooche ceekketi moosho ciinnimmi kuxina'o daneteete. 2018 maare nato gibeneti bekkooche xiisheti bekkooch shaddee nato tunemmooch yaabecho kuphee shuuno qaawimmo tuno gettete. 2018 maare natti taatechoona paarti shuunee gawaatee qoppo waanjetinoona Kafi guudo Dakki kilaasteroocha giite. Balacho Balay shakkiti hanoon Tamrat Hayil giddeemmona. Ihaatiye xoobocha yibbaaton geddit Kafi guude hille qejechinona gamiyaabe wulleeno doono Demmellash Nugus beshet natina'och ubbe gattona bekket kuppe gayina'on dabbiyona nire gayina'on tachoch gaba qannit xoobo tunon gettitone. Guude daqqona beshet natina'och paarti yaabittinona koberet uumiye shuunena'on kuppi dabbiyoch ubbiyona bikoch kocona koonjo immi shuuno qaawihe itone. Bune uumiyona gallame daacho bekke beemon tiijit doono Demmellash kema kemmi hinno shafirona bi yaabiyemmoch tuniyo qaawammo tunono tiijjitone. Barbare kitaamitena'och bekke be waat xeppe uumiyechena'on wochoch gamiye kice shuuraaron koonjo imo qaawammo tunono malletetone. Katemena'on beeyechina'och mashaamitona macecikkito tuniyoch kottet shuunon koonjo immi dabbiyo qaawihe itone. Doye gattona doyechina'o daachecho tunemmoch ubbiyona gogona qiicco qaawihet hille qejechino kitaamitoch gofe beet moodele shiiche kote doye kexina'on toociyoch kuppe shuuno qaawammo tunono tiijjitone. Guudoch beet kitaamitena'och bekke be waat diggittinon dabbito tuniyoch giye kocena'ona tookki kuxiyaani ihaatiyon gedo qaawammo tunono malletetone. Qaaba bi gime Tophiye macce woraafe Biltsiginne Paarti gatte koore kechi ashigaanne qeejje gatte wulleno doono Tesfaye Makur boqo doona showe daqqona 2018 maare natoch gibenet bekkoche besheyem xiishet bekko dabbito bi tunemmoch koonjo ima shuune beto tunon gettitone. Kitaamito woraafoch beet bare kocena'och shaahaniyo tuno hakkim shuunena'on gawaati beto bi tunon birit doono Tesfaye ebi kottet uumiye shuunena'on kuppiyoch woraafoch beet iiqqon gaachona shuuno qaawihe itone. Kafi bune dane xaa'o bi tunetoch ebi kiinona shaahim hiinnona bune yeyona yeyittinon diciyo qaawammo tunono tiijjitone. Kocena'o yami xephona boono dabbemmona paarti shuune shafiron dabbona koonjo immi boono gawaatemmoch shuuno qaawihe itone. Ihaatiyon qoodeet Dakki katami qeejjo, Geeshshi dubbiyo, Gawaatti dubbiyona Saayilem dubbiye ibaariyech kuxina'o boono immit qoyitona dabbim keejje agenena'och paartina taatona shuuneyem gawaatena'on kuphiyona bekkem daachon koberiyoch shuunemmina'o boono tunon gettiteete. Tophiyechi politike paartichi goge mikkire kexon kuphiyo sheere dambittinon xiishiyoch heenechone getteton. Kafi guude politike paartina'ochi goge mikkire kechi 2018 heece baajete nati gawaate qoppo gite haano siyon taddelchone. Ihaatiye xoobocha dane yibbaato geddit Kafi guude poletike paartina'ochi goge mikkire kechi kicechino doono Natnael Bedru goge mikkire kexo Kafi guudosh dane beet ubbe dubbena'ona kateme qeejjena'och uumiyon dabbiyona showe diggittinon xiishiye shuunon shuune beemon biritone. Ebno ubbe kocena'ochonna kuphona nire ga'ona qoppeto tunon malletechi bekke beet ahena'on goge mikkire kexo mashaamona kaatto kotiyona gaawe daacho koberiyoch shuune bi beemon arichitone. Sheere dambittino oogiyemmona kuxiyaani diggittinon dabbiyoch Tophiyech paartina'ochi goge mikkire kexon kuphiyo qaawammo tunon malletet kicechino gattocha tollo tune bekke beet baajete irto ketteemmoch dego geddir taate kuxina'och galletun gidditone. Kafi guude poletike paartina'ochi goge mikkire kechi hille kicechino doono Takkele Taammiri boqo doona guudoch ubbe kocochonna goge mikkire kexina'on kociyo shuunena'on gogona gawaatona irtena'on biishoch gaachemmo tunon tiijjitone. Hanaachino ihaati abeet ihaatiyo goge mikkire kexona guudoona ketona yechet 2018 maare nati ikkine heece nati gawaate riportone hanaachi no qoppeto. Ebi no qoppet mooyoch gaawo gaawo mooyina'o beemono xiisha no ciinnet moo beete, beteley ebiyaaf politike paartich beeta naayot neba yaabecho barbare ibi iiche beet mooyno beetete, barbara bi hammi beet mooyno beetete, ikko ikkon gonde aafona bi ciinni beet mooyno beetete, kote ikko, kote inoche yibbaate hinno aallotu no ciinnet mooyno beetete, and gin gaawe kaattona bi hammito tunon, kote yibbaato beemo tunon, iritoon gogoona biichi yawo kuphebe bi hammito tunon ciinneton. Hini beshet keejja agene daggosh no ciinnetoch gaawe daqqoona hammite, ebich biichet iriteena'o beetete. Dubbi dubbiyoche wonde qoppocha no tiito mon deeche ikke xuggoch tiit moo beete, me'ado tiijjit moo beete, aroon biicheton. Arocha biicha bede mooyi tunet qoodoche bin halla sheeroch bedda hammim mooyu ana, dubbiye qeejjo bedda ena, taate daqqoona gi ciinni noche, eke gubbich mallo imbone iigetana, ebommi sheeroch gi beet ashena'on dojjo qaawihe beet mooyon, boono shiiyo deggi getana, andi gaawe kaattoch hammet moo beete, digge inocha are akkawo boono shuunon, taate shuuno tuneba, bare paarti shuuno tuneba, shuune beet mooyina'o beetete. Gimboche bommi qirreeto tiite, arocho hammi getana biichete. Shiisho inde dubbiyocho tune getana, ikke yaabecho, politike paarti yaabecho tiijjite, bi tiijjit mooyon wotta, arooch halla dubbiyoone biichito getone. Dubbiyo kote noche boono goge mikkere kexona, boono biichi noche riporto gedete, ebi gaawe yaa wotonete. Bit bommi kikke mooyino tiibetete. Aroon wotta, hadur ochi beshet Meskaremoch goge mikkere kexo needhete, and areno areno biichem no, ne anqu yaano beeto, boono biisho qayi gaatano, hachi amino biichem moyino beetete getane. Doono Taakkeli yeshoona, goge mikkere kexon gamichoona, yechet yamoonta toona gawaatiyo qaammo tunoon arichitone. Goge mikkere kexino needhiyane akkaaboch, ocho ba 14 beeto, anda 17ch, keemo daakkete getana. Keejje dubbiyoch daakki getana, mikkere kexo needheto tunoone, no ciinnet moo beete, ebicha yamo kaamete aretommocha gaabatone getana. Ebi bach barbare shunon no yechetoche ikko, hin mocere shunona yeshe noche yoyo shune shunoch. Parti naayena'o, parti goge mikkere kexo mula, ikka baddi kichoona tookki shune egatana, arocho tona egati gaatana, kaatet mo gaawe shuno shunete ibet qoppone no qoppeto. Ebi maachin la, shun bede mooyan dame imi no, iriteettochi kexon hammi haggi mooyochena, shune shuno woddo aallona. And bare taatona shuneton ye, woyim Bilxiginnona shune shunon ye, and beeton ye. Gin are shuno, hachino shuno toonone. Ibet moo beet qoodoch, boshin tacho qaabi beet moone, taana beeto, gallato. Goge mikkere kechi koorechino Doono Israa'el Geetaachi bo qoodoona, politike partina'o toommoch kepho halliyachemmoch, mikkere kexo konjo immi shuneemmo tunon malletechi, Tophiyech partina'ona kemech parti, bekkebet aayhena'on bariyoona, ebirtoon biichemmoshena'o toommoch konjoon immi shuneemmoch echetone. Kaf gude ubbe Tophiye ikkittine koce kichechinona, politike partina'ochi goge mikkere kechi naayino Doono Aklilu Alamayyi immit qoyitoona, goge mikkere kexo ebiye af beet shune aayhena'on tachona, shittetona tatet gaacon shakkiyoch, dech bedda kindi maccon beche shuno gawati bibet shuno, gawato tunon tiiji, ebino kuphi dabbiyo qaammo tunon tiijitone. Ebi parti awwaqaqiro yammaretoye hach, taato gondeyache wonnechoye tachi andi beet erton biichi, kikke shapoch echi biya, dech bedda kinda shuna no beet moyo beete. Ebish no shuno wotta kuphe bi dabbi hammemoch, taato no shenoch neexe beet irton, ammararena'ochi shapon, finance kikke, digafe shapon, tookki deggi bibeta, dech bedda kinda ano shuna gaata, and beet irto biichemmone getti shalligota wana beete. Ebich, and no kupha ano hamma beetona, taato no shenoch neexe beet no shapon, ebin no echa bet echon aschokayona bi fatsami gaata, no dech qabalo bedda kindiye shunoch, noch shalligo beete, wotta beet irto, af beet irtoche and woca no geta, no tacha no dejja beet irto and woddi biiche bi wat qoodoch, ebin wotta besho biiche, besho yiichi, xaqwa wure beeto, gonde shuro yiichi, ashon wuxi, ashon gommoch quye, nabbi, binna binna kufe beet moyon nechichi, and shaddo bi deewemme taato kuphe bi shenoch neexe beet ikkikke and paakejona darajje waa'i shuune bi woddimmommon areena'o and yiichi kaaro yiichi xuqo echeecha and binna binna kisho yeshe bi shoon bi uumiyemmo bi woddiyemmoch boon shuuneemmoch shalligibe hizbo ya'ana no maccooch ebin qoyiton ta beshiyemmo. Shodde shiisheena'ona macceena'ochi deci baaro macceena'ochi qocoona gatoch arichiyoch heenechone getona Federeeshine mikkire kexo arichitam. Agoori daggi Itophiye woraafe qanna'ona baariyem shodde shiisheena'ochi baaroon beqqimona qannit senede toommoch ubbe woraafena'ona kateme qeejjena'ochi kaachet qoodech quxina'ona Adaami katemocha ihaatiyo gitam. Xooboch danet Federeeshine mikkire kechi koore kechi wulleeno Doono Tiglu Mallas biriitocha, baaroon natnatona oogeyoch daakkona federaale shafirona taate sheere toommoch konjo ima shuune beete itona. Ebina showaashena'o showe mooshe toommoch goge digenoona ariyoon boono yechemmoch eboommono. Macceena'ochi ikkitinoona ibaariyoon kuphiye qanna daacho kobereyono biriitona. Hin xooboono giyem baaroon beqqimmona federaale shafiroona taate sheere dojjoon beshitona gamichoch qannit senedena'on bireto tuniyoona dabbimocho daqqi daqqoona gawaatiyem shuunena'on kaameto tuniye gaboon yechitone itone. Hano Tophiye hane gaacoche danitone. Ogeetina'ona shuchet Kafi Televizhine dabbechna'o, tanachich Kaf Televizhinoche qannit hanena'o tosh dabbibe yagitina'on shahiyete. Hanon gidiya bet tosh natoka yago geddeto ta anta Nafqad Tane echeno. Ade qanna, yeno natoki gallame yago diggo.